སྐར་མ་ 3 ཡང་ན་མི་ནཊ་ 3 ནང་ལོགས་ཀ་རྗེ་བཙུན་མ་འཕགས་མ་སྒྲོལ་མའི་ཕྱག་འཚལ་ 21 ཡོད་པའི་ནང་ནས་ཕྱག་འཚལ་དེ་ནི་བཞི་པ་ཞུ་ཆ་བརྩོན་འགྲུས་ཅོ་ཡོད། ཕྱག་འཚལ་བཞི་པ་ཁྱེར་རེ། ཕྱག་འཚལ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་གཙུག་ཏོར། མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བར་སྤྱོད་མ། མ་ལུས་ཕ་རོལ་ཕྱིན་པ་ཐོབ་པའི། རྒྱལ་བའི་སྲས་ཀྱིས་ཤིན་ཏུ་བསྟེན་མ་ཟེར་ཚིག་བྱིན་རླབས་ཅན་ཅིག་དང་ཡང་ན་དད་པ་སྐྱེ་ཅེས་དང་བ་སྐྱེ་ཅེས་ཅན་ཡིད་འོང་འཕྲོག་ཅེས་ཅན་གྱི་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། འི་དོན་དག་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཚིག་མགོའི་ཀ་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་ཏེ་ནོག་པ། སུའ་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་རྒྱལ་བའི་སྲས་ཀྱིས་ཤིན་ཏུ་བསྟེན་མ་ཟེར་ནས་དེ་ནི་ལྟོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། རྒྱལ་བའི་སྲས་ཀྱིས་ཤིན་ཏུ་བསྟེན་མ་ཞུས་ན་ཅི་ཞུས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་ས་ཁྱེར་རེ་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་བསྟེན་མཁན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ། དེ་ནས་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་སུ་བསྟེན་ནས་ནོག་ཅིས་བསྟེན་ནས་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནས་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་བསྟེན་མཁན་པོ་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཨ་ལེ། ཅིས་བསྟེན་ནས་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། མ་ལུས་ཕ་རོལ་ཕྱིན་པ་ཐོབ་པའི་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། ཕར་ཕྱིན་དྲུག་ཀ་དེ་ནི་ཐོབ་ཚར་རེ་ནོག། མ་ལུས་ཕ་རོལ་ཕྱིན་པ་ཕར་ཕྱིན་དྲུག་ཀ། ཀ་ཕར་ཕྱིན་ཟེར་མཁན་པོ་སྦྱིན་པའི་ཕར་ཕྱིན། ཚུལ་ཁྲིམས་ཀྱི་ཕར་ཕྱིན། བཟོད་པའི་ཕར་ཕྱིན། བསམ་གཏན་གྱི་ཕར་ཕྱིན། བརྩོན་འགྲུས་ཀྱི་ཕར་ཕྱིན། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཕྱིན་པ་ཚང་མ་ཐོབ་ཚར་བ་ཟེར་ནས་དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཀུན་ནི་བསྟེན་ནས་ནོག། ལྟོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། འོ་ན་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་གཅིག་པོས་བསྟེན་ནས་ནོག་ག་ཟུག་ནོག་ཟེར་ན་ལྟོ་བ་མ་ནོག། དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའི་སང་། དེ་ནི་བརྒྱ་འགྱུར་སྟོང་འགྱུར་སང་དེ་ནི་ཚ་ལག་པ་ལེ། དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀུན་ནི་སང་བསྟེན་ནས་ནོག། དེ་བས་ཕྱག་འཚལ་ལེ། སངས་རྒྱས་ཀྱིས་ག་ཟུག་བསྟེན་ནོག་ཞུ་ཅེས་པོ་ལ། དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་གཙུག་ཏོར་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ལེ་ཕྱག་འཚལ། ག་ཟུག་ཟེར་ན་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་གཙུག་ཏོར་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཀུན་ནི་བསྟེན་ནས་ནོག། དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་ནོག། སངས་རྒྱས་ཀུན་ནི་བསྟེན་མཁན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ། གཙུག་ཏོར་ཡིན་མཁན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ། ག་ཟུག་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་གཙུག་ཏོར་ནོག། ག་ཟུག་སངས་རྒྱས་ཀུན་ནི་བསྟེན་ནས་ནོག་ཞུ་མཁན་པོ། མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བར་སྤྱོད་མ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག། མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་མ་གསུང་མཁན་པོ་མཐའ་ཡས་པའི་དེ་ནི་གདོན་བར་ཆད་ཐམས་ཅད་མཐའ་ཡས་པའི་དེ་ནི་ང་དང་བགེགས་རིགས་ 84000། ཡང་ན་དེ་ནི་མཐའ་ཡས་པའི་དེ་ནི་ང་དང་ནད་རིགས་ 404། ཡང་ན་མཐའ་ཡས་པའི་དེ་ནི་ང་དང་དུས་མིན་འཆི་བའི་འཇིགས་པ། ཡང་ན་འཇིགས་པ་བརྒྱད་འཇིགས་པ་ 16 ཐམས་ཅད་ལས་དེ་ནི་རྒྱལ་བ། མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བ་ཟེར་བ་དེ་ཚང་མ་ལས་རྒྱལ་ཚར་མཁན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལེ། དེ་ནི་ལྟོ་ཡིན་ད་ཡིན་དེ་ནི་དེ་རྒྱལ་མཁན་པོ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ད་ཚེ་དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་གཙུག་ཏོར་རང་ཡིན་ནོག་གསུངས་ན་ལེ། གཙུག་ཏོར་གསུང་མཁན་པོ་དེ་ནི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཀུན་ནི་ཡུམ་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཡང་ན་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཀུན་ནི་མགོ་ཀ་སྟེར་ནོག། དེ་བཞིན་གཤེགས་པའི་ཡུམ་ཡིན་ནོག། དེ་ཚང་མ་ཡིན་པ་ཟེར་ནི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པས་བསྟེན་ནས་ནོག། དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་ཀུན་ནི་ཡུམ་ག་ཟུག་ནོག། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཡུམ་ག་ཟུག་ནོག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། དེ་ནི་དུས་གསུམ་རྒྱལ་བའི་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་པ་རྣམས་གསུངས་ཟེར་ནོག་པ། དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ཀྱི་མཁྱེན་བརྩེ་ནུས་པ་རྣམས་ཅིས་ཏེ་སྐུར་བསྟན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་བླ་མའི་སྐུར་བསྟན་མཁན་པོ་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཡིན་ནོག། སོང་བ་ཟེར་ནི་དུས་གསུམ་གྱི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ག་ཟུག་སྐྱེ་ནོག་ཟེར་ན་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་ནོག། ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པས་དེ་ནི་ང་དང་ངོ་བོ་ཁྱེར་རེ་སྟོང་པ་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཀྱི་དེ་ནི་སྐུར་ཤར་ཆ་མཁན་པོ་སུ་ནོག་ཟེར་ན་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ཡིན་ནོག། སོང་བ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་དེ་ནི་ཤེས་རབ་ཀྱི་ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པ་སོང་བ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ཐམས་ཅད་བཅོམ་མྱོང་ཟེར་ནོག། ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་བཅོམ་པ་ཟེར་ནི་དུས་གསུམ་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་དེ་ག་ནས་སྐྱེ་ཟེར་ནོག། དེ་ནི་ལྟོ་སོང་བ་ཟེར་ནི་དེ་ནི་མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བར་སྤྱོད་མ་གསུངས། དེ་ནི་མཐའ་ཡས་རྣམ་པར་རྒྱལ་བའི་དེ་ནི་རྒྱལ་མཁན་པོ་ལ་གནས་ཞུ་བ་ནོག། གནས་ས་ནོག། ལྟོ་ལ་དེ་ནི་ཕྱག་འཚལ་ལེ་གསུང་བ་མཛད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ།